Аҩ шықәса рзыҳәан ақәыџьма аапкы еиԥш абас аҟаҵәыҳәан ицҳауа ақырҭуа Аԥсны дақәлеит. Аԥшьбатәи акурс аиурфак схан сара, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы. Абарҭ раԥхьаӡа иааины иахьалагылаз аԥсуа қыҭа Тамшь ақыҭан ауп. Сылала избон сара, 20 шықәса схыҵуан. Сара сабжьуатәиуп, смықәтәиуп, сыҷлоутәиуп, стамштәиуп. Сгәы иаҭаху, исҳәарц исҭаху зегьы-зегьы исҳәаӡом, сажәақәа ҵасҳәоит, избанзар, сара ароуп сахьыҟоу. Сыԥсыргьы арахь ауп сахьаарго, сқыҭа. Уареи сареи уашьа дукәыхшоуп, чеиџьыкала пату еиқәызҵо. Тамшь ақыҭа былхьан, иҷыҷхан, аҷкәынцәа ҩынтә амҩа ихысҵеит саб ԥсаҭа шкәакәа дсыманы. Сашьа убра дкажьын ҩымш. Исымоума сара азин Мықә ақыҭан ажәлар рымҩа скуа? Сашьа иҵабыз сҭаца диман дцон, иугәалашәома дахьнеиз уара уҿы? Саҭоумҵан, идуӡӡан. Иаҭаххаргьы уара уҿаԥхьа сшьамхы сырсуеит. Сара аԥсуа хаҵа иҿы аҭамзаашьаҵара сара сзыҳәаны уи хьымӡӷыс исыԥхьаӡаӡом. Иҟоуп аԥсуа жәа ҿырԥштәы, иахьӡуп ауаҩы иҿы ахьирԥшуа. Сара аҭоурых шәасҳәо, абра ӡәыӡәа аҷкәынцәа тәоуп, афырхацәа. Беслан Кәираиа, Аԥсны афырхаҵа, Афганистан деибашьуан, аинтернационалтә уалԥшьа имҩаԥигон. Сарпион Аҭҭарба тәыз ҳәа зырҳәоз абас еиԥш иҟаз аҷкәынцәа, Робик Ҳаџьым еиԥш иҟаз. Уахык дшыҟаз акәымкәан, итҟәаны иааргеит Афганистан адушманцәа рганахьала. Арҭ наган ианҭаркуаз аамҭазы ҳәа акарцер, ԥсышәала даӷьны шәара шәан ҳәан дыцәҳаит. Беслан Кәираиа зегьы анимп дҵаауеит ара дгылан. Уабатәи, узусҭада, аԥсышәала уцәҳаит ҳәа нҿиҭуеит ари Аӡҩыбжьа ақыҭан ииз, Дырмит Гәлиа дуӡӡа дахьиз. Сара саԥсыуоуп, Аӡҩыбжьатәиуп, уара узусҭада ҳәа дҵаауеит. Сара амҳаџьырқәа среиуоуп, иҳәеит. Ахьӡ, ажәла сҳәаӡом, иԥсы ҭоуп. Ауха доужьны дишьҭит. Ари Асовет Еидгыла амца анакуаз. Абри акәын аԥсуа хаҵа. Абас акәын ишыҟаз. Ҳара аԥсуа бызшәатәы шәҳәоит, сара сышьҭахь иааиуа саб имаҭацәа рааӡара сышԥаҿу? Ус иҟалома аныҟәара, ус иҟалома ацәажәара? Уара ажәа зҳәарц зҭахыз, уххь згеит, ҳабацәа анеиқәшәоз, Мџьыҭ Логәы Жора Какалиа иҩны ҳкнаҳауан. Уажәа хьыла иԥырҟеит, ухшар данаҵит, упату схы иқәуп ҳәан абас ицон, абас еиԥырҵуан. Сара сақәшаҳаҭӡам 10 шықәса аҳәынҭқар аилыбгара ҳаҿуп ҳәан. Мап! Гәдоуҭа амузеи аҿы сықәлан сцеит Гәыгәыца Џьыркыԥҳа ҿы. 1047-ҩык. Ақырҭуа ихиашьыз. Егьырҭ аламҵаӡакәа. Есымза 140, 150-ҩ акәыбақәа аԥсуа қыҭаҿы идәит, анышә иамаадон, хабарда ибжьаӡызгьы ыҟоуп. Убарҭ рахьынтә 95% аԥсуаа роуп, аԥсуаа рыҷкәынцәа роуп. Уара дзуҭаху аҽаӡәы иан, уара уан дуҭахымзар ҳәа, абри ауп иаҳҳәарц иаҳҭаху, ҳакымзар акы. Сан Гьаргь-иԥа Бжьаниа Тамшьтәиуп. Амиран Беи ҳәа сеиҳәоит сара. Жәдыруазар сҭахуп, апату дуӡӡа ҳзеилоу. Еиҭахгьы исҳәоит сажәақәа ҵаҳәоуп ҳәа. Сара азҵаара шәҳәарц шәҭахызар, иацәыԥхашьо шәыҟазар ҟалап, аха Адгәыр Арӡынба абжьыуаа рахь сцоит. Ҳаицымхәыцуан, сеиҳәан, са сахьаауаз здыруан, шәа шәҿоуп, са шәҿоуп сахьааз. Владислав Арӡынба, аҳәынҭқарра еиқәзырхаз, иуаажәлар иманы убра иалагылаз шәоуп. Уара иҟалозар суҳәоит, амҩа ҳаныҵит Владислав дуӡӡа иҟаиҵази Сергеи Багаԥшь имҩагьы, уи аҽа ԥсҭазаарак аҿы дыҟан. Абри амҩа уанымҵын иҟалозар, уаҳа акгьы сҭахӡам сара. Аԥсуа иажәа, ихаҵажәагьы усҭоит. Абра Салаҟаиа Толик дтәоуп, Мелитон-иԥа, ара сара сырҵаҩцәа, сара Владислав дуӡӡагьы сибахьан, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз зегь раҳа еиҵбыз. Ақыҭа хадас иҟаз Мықә ашҭа аҳәон, абра саниба илакәушьан, иџьеишьон, ауаа срыцын усҟан сара, ауаа дуқәа, уа дыҟан Зора Сангәлиевич, иҟоу ауаҩ дуӡӡа, Адгәыл Шьылбоба убра дыҟан, ауаа дуӡӡақәа, ҳпамятник ҭабахәа дыҟан убра. Зорик игәаламшәаӡо, актив иҳамаз, ҳара ҳакәызма аҳәынҭқарра ихзыргалоз, иахьахәа ҩ-командак афутбол мацара хәмаруан, Ерсахә, Очамчыра, сыбжьы дууп. Суасиаҭ еиԥш абас сшәацәажәарц сҭахуп, уаҳа сымцәажәар ҟалоит сара Беџьоу Арԥсраида. Ҭыԥкгьы сашьҭам, амал сҭахӡам, аха акызаҵәык еиҭах иуасҳәарц исҭахуп. Сара сахьынхо уа бзиала шәаабеит, араион ахада сықәыхшоуп, аҩныҟа сзаамԥхьеит, уахьыҵасыртәо сымам, аха сажьаҟьара ҳәандаауп, иаҳфогь ҳамоуп, иаҳжәогь ҳамоуп. Жә-блиндажк абра иҟан амҩа аибашьра иақәшәо. Аслан Гьаргь-иԥа, уара иудыруеит Сангәлиа. Саб иџьынџь сызкажьуам, иуасиаҭ сызкажьуам. Аҩны саннеила, ҩба-хԥа сааҭ абас, адабла зысыз еиԥш абас сгылоуп, исгәалашәо убри ауп, Ҭхьынаа рыҷкәынцәа, Ҷлоуаа рыҷкәынцәа ҭахан ишнааган, сан рыцҳа ашьаршьаф лықәлыршәон. Саб шәаџьҳәаҩын хәыхәыҭак рҿы, абарҭ сҿаԥхьа игылоуп, нас сара соума аҳәынҭқарра еилазыжьуа? Владислав Арӡынба иус ԥхьаҟа иаҳгалароуп. Ари ныхак даҳзаҩызоуп ҳара аԥсуаа. Ақырҭқәа рҟны ҳхылихын абас, ҳуаа зшьаны ауаҩра змаз аԥсуа хаҵа. Ахаҵа дуӡӡақәа, 42, 43 шықәса ихыҵуан, абра данааиз, данцәажәоз, Мықә ашҭаҿы бзиала уаабеит ҳәа, сара рышьҭахь сгылан сырԥылеит абра. Абри амҩа ҳанымҵуа, дызусҭазаалакгьы, Дарӡынбоума, дкакалиоума, дахәбоума, джьапуама, дызусҭазаалакгьы. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ауаҩ дуӡӡа. Сара сааиган убыс иҳәеит, абарҭ ҷкәынцәоуп, иҳәеит, умаҟа ахы иадҿаҳәалан иумаз ҳәан. Сара сакәын, сҩызцәа раԥхьа усҟан аҳәара цәгьан, вперёд в будущее под руководством Сергея Васильевича Багапш ҳәа усҳәагьы, сара сакәызма аҳәынҭқарра еилазыжьуа? Ус анакәха, саҭоумҵан, идуӡӡан, аҽазныкгьы ак сҳәарц сҭахуп, сцәажәарц сҭахӡам. Мама, мама! Саҭоумҵан, идуӡӡан. Мама, мама, сара уи зынӡаск исалацәажәеит. Аиеи, ҳаилгоит уажәы, ҳаилгоит уажәы. Аиеи, уажәы усзыӡырҩы, Евген, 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 уаагыли? Аиеи, ус унапы умҟьан, сан сшьапыроуп. Ушьҭа сажәа хсыркәшароуп. Сажәа хсыркәшаны исҳәоит сара. Сара, Евген, Алхас, Аслан, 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 Аслан. Сажәа хсыркәшап сара. Абри, ҳара, сара абра сызцәажәарц исҭаху, зынӡагь ацәажәара сҭахӡамызт, аха шәысзыӡырҩ. Я сейчас завершаю мысль, завершаю мысль. Мама, ауп, уара са сгәаанагара схы. Уи акәӡам, иакәӡам. Мама, уи акәӡам иҟоу, уи акәӡам ишҟоу. Мама, амиллиард акәӡам сара исҳәо. Ара усыӡырҩ. Ҳаргьы иахьа абра араион аҿы аџьабаа бара шәаҿуп, исгәаԥхо. Ара саауеит, сцоит, зегьы-зегьы. Шәаагыл, шәаагыл. Всё. Уара иажәа ишәырҳәар ауеи, ауаҩы нас, убри азыҳәан абас, ари амикрофон аҿы аӡырҩра аҟаҳҵап, сара иҟалоит, Артемон. Сара сгәамҵуа сцәажәаӡом. Сара амикрофонда ацәажәара бзиа избоит, сыбжьы шәаҳарц азыҳәан амикрофон абжьы архәашьыр ауеит, егьиуеит, Алкьан ихаҵкы. Алашара дырԥсӡом, Амиран, уигьы ҳаӡбахьеит, аамҭа ҳамоуп. Убри азыҳәан ҳара аԥеиԥш дуӡӡа змоу милаҭуп. Абра сшәықәшаҳаҭуп, иҷанҷаны еибафо амилаҭ, збызшәа зырӡуа амилаҭ, зқьабзи зҵаси ԥхьаҟа изымго иқәӡаауа милаҭуп ҳәа иԥхьаӡоуп адунеиқәа рҿы. Убас иқәӡаахьоу рацәоуп амилаҭқәа. Убри азыҳәан шәгәы џьара акыр сасзар, саҭамзаат идуӡӡаны, шәара шәлазырҟәуа зегь сымҳәаӡеит, наоборот, сара араион аҿы салагылазарц сҭахуп. Мамоу, мамоу, са стәоуп исҳәо, Артемон, усзыӡырҩи, сара стәоуп исҳәо. Сара азин сымоума уара уларҟәуа? Исымоума, исымаӡам, џьара шәласырҟәума, џьара шәласырҟәӡеит. Абра стәоушәа шәаангыл, бааԥсы. И поэтому Ачҳара, убри азыҳәан, убома, саргьы сыуаҩыбжара сҭысит ушьҭа. Снапқәа абас еиқәтәалоуп, убома, уигьы сара сыгхоуп, убома, ушьҭа, суриашеит, сумыриашеит ҳәа абас иҟоуп. Абзиара анцәа ишәзыҟаиҵааит. Иааиз, ара Адгәыр Арӡынба уажәы, ара дымҩахыҵны Абжьуааҿ, ара аҷкәынцәа иҵегь иҟоуп, ҳҩызцәа, шәара шәҩызцәа, ҳақәлацәа, ара изсаҳәо, ҳацәгьа ҳабзиа ҳаилагылоуп, аԥсуараҿы иҟоуп Аслан, ари Аслан Сагәриоуп сызҳәо, ҳшыхәыҷқәаз ҳаибааӡахьеит. Абзиара анцәа иҟаиҵааит, амалс исымоу, ҳара иҳамоу атрактор дақәтәан дызбеит абеларус, саргьы сақәтәоуп, Аслан иԥа сымоуп, иуздазгарц сҭахуп абри, абзиара анцәа